Sitemu, mi á e sitemu. A ná yeepi mi. Sitemu, mi ná kan sitemu. A ná yeepi mi. Ala den pasi booko, a ná yeepi mi. Den e saku nyan mi te, a ná yeepi mi. Sitemu wai, sitemu. A ná yeepi mi. Sitemu wai, sitemu. A ná ye-, gaan san moni tapu kpon. A ná yeepi mi. Pikin nenge moni á de moo. A ná yeepi mi. Sitemu wai, sitemu. A ná yeepi mi. Sitemu wai, sitemu. A ná yeepi mi. Wroko no de dya. A ná yeepi mi. Faya no de dya. A ná yeepi mi. Sitemu wai, sitemu. A ná yeepi mi. Sitemu wai, sitemu. A ná yeepi mi. Den pikin nái go a sikoo. A ná yeepi mi. Den sikoo lo tofo nyo. A ná yeepi mi. Sitemu wai, sitemu. A ná yeepi mi. Sitemu wai, sitemu. A ná yeepi mi. Malaria e kii u te. A ná yeepi mi. Sikiwagi no te. A ná yeepi mi. Sitemu wai, sitemu. A ná yeepi mi. Sitemu wai, sitemu. A ná yeepi mi. We siki e dede ya. A ná yeepi mi. Data nái kon. A ná yeepi mi. Sitemu wai, sitemu. A ná yeepi mi. Sitemu wai, sitemu. A ná yeepi mi. Meke mi go du mi wooko. Sitemu. Ee, kankan, ee, u kon luku, u kon luku. Ala sama kon luku, u kon luku. U kon luku ya. U kon luku ya, u kon luku. Luku ya. A mi oproep kaita. San a dati? A fu mi go sitem. Aa! Wisiwasi. Meke mi go du mi wooko. Baala o, abi. Saide meke yu á wani sitem? Sitem? Biya, meke mi taigi yu wan sani. A sitem sani, a ná fu a busikondee ya. Wan taa sani baka. Den paleteiti kon ipi dyoweiki a yu. So tu a yu o te, mi nái sitem, mi nái sitem. Fa i taki, frow? Mi de. Sondee i be lafu mi, frow, saide i ná wani sitem? Stem. Fu ala den yari di mi stem, san srefi den du? Skoro no de, watra no de, faya no de, na kokolampu mi musu leti, dan yu wani mi stem? Mi nái sitem. Papi. O, mi de. Fa i go anga i? Mi bun, a langa mi á si i. Mi de. Ala sani bun? Eeye. Mi wani akisi wan sani di komoto a mi ati, boi. Akisi no. Saide meke yu á wani sitem? Sitem? A sitem taki yu o tyai kon a mi. Mi ede, mi ede, mi ede. Mi denki a bunbun sani yu o taki. I sabi a uloku di kon na a liba ya, a feti. Sensi ala den osu fu u boon, u sikoo boon, ala sani booko. Ná wan lekelen du wan sani gi u moo so, mi ná kan sitem. Nefo, papi. San sa baka? Nefo, mi kon taigi i taki 25 mei, ala sama e go massaal sitem, dus i mu go sitem, nefo. So, na verkiezing tori i kon taki na mi. Sitem tori i kon taki na mi. Soso sitem ten, verkiezing ten, u e kon leki brada na sani no, baka dati mi nái si u moro. Brada, wai. Ma i mu go sitem. A mi doo i wasi den bee kaba. Ma i mu go sitem. Dominiki kon tyai ogii pikin. Ma te i go sitem, da san i wani e pasa na a kondee. Efu u feti mi o gi u mankeli. Ma efu yu á go sitem, i sitem o lasi. Ma i sitem o lasi, a o go a wan paletei di yu á be wani seefi seefi. San i taki? Mi taki, efu yu á go sitem, da yu sitem o lasi, a o go a wan paletei di yu á be wani seefi seefi. Da meke mi seefi taki san mi yee. Efu mi á go sitem, da mi sitem o go a wan paletei di mi á wani seefi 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 seefi. A o go a wan paletei di yu á wani seefi. Ma da fa yu o sitem? Mi o tyai i go teke a kaita de, pati oproepings kaita, baka anda kon u go teke luku ya. Mi teke di fu mi kaba. O tyai mi go teke u go diingi baa. Kon u go. Efu na so a de, da mi seefi o go sitem. Mi musu go sitem. Mi o leisi kolanti luku oti sowtu paletei mi o teke. A musu go sitem, man. Baala, a sani ya i musu go. Gaan Gadu. A den paletei ipi so. Deipite, deipite, mi no sabi fa fu du. Deipite, deipite, mi no sabi fa fu du. Di N P, N D P, mi no sabi fa fu du. B V D, H P P, mi no sabi fa fu du. Deipite, deipite, mi no sabi fa fu du. Deipite, deipite, mi no sabi fa fu du. K T P I, pe tyala uhuru, mi no sabi fa fu du. P S V, nanga spa, gaanga den fa mi o du. Deipite, deipite, mi no sabi fa fu du. Deipite, deipite, mi no sabi fa fu du. M P S, P H P, mi no sabi fa fu du. Di ini a twenti nanga du, sowtu mi o teki? Deipite, deipite, mi no sabi fa fu du. Deipite, deipite, mi no sabi fa fu du. A P S, a bo, B V F, A F, N A P, nanga Palu, Nayakdam, Pep, di A, N P L U, Pende Walima, mi no sabi fa fu du. Mi no sabi fa fu du. Deipite, deipite, mi no sabi fa fu du. Deipite, deipite, mi no sabi fa fu du. Twe na dri, den kon de, mi no sabi fa fu du. Twe na dri, den kon de, Gadu, fa mi o du. Deipite, deipite, mi no sabi fa fu du. Deipite, deipite, mi no sabi fa fu du. Ayo. Disi moi ye. Disi mi o teke. Ai, man. Stem tapu mi. Te i stem tapu mi, mi e gi onderwijs tapu universiteit niveau gi ala den pikin. Ya, ontwikkeling na dyam de. Ai. Ya. Brada, tyai mi stem. Da i tapu en onderwijs nanga watra. Kon ya, ya, tyai mi stem. Brada, yu e bruya. I si taki yu e bruya. Tyai de. Watra, onderwijs, gezondheidszorg, computer, mi e tya den na dorpu gi i. Ai, boi. Disi nen. Disi boti. Baala, te anga san mi si ya i fanya. A leti ya i mu de. Sikoo, wata, data, anga yu gaan manengee Pepeka fi i e koti i goon. A leti ya i mu de. Pepeka? Pepeka? Ayo! Baala o, yee, patapata langa, a ya i mu de. Faya, wata, data, sikoo. I si den pikin pikin kiiki a ini a busikondee? Ala den pikin pikin kiiki de mi e meke booki gi. I si a booki kaba. Dus nownow de, te mi meke den booki, da i kan komoto anga wagi fu foto te a Tapanahoni. A disi nen, Gadu, bele san mi be wani. Ei, brada! Brada! Dyam de, dyam de. Kon, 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 kon. Alamala de kon. Kon so te i sori watra, mi o sori wan partij. Hori pasensi, mi e kai yu. Disi a partij, a nen skrifi dya. I si, ala sani de ini. I kan bigin hori disi, disi a fi yu. Poti tapu yu ede. Oi, disi son faya, ne bron yu. Lati den kisi wan boso go fu tapu yu baka. Ma dati a no ala ete, mi abi ete wan sani gi i. Mi e kai yu. Ai. Disi na wan pikin tyakatyaka, mi sa pasa ande baka. Disi mi o sitem gi. Oi. Disi mi o sitem gi. Fa yu e meki a e kori i nanga so wan sani? Aksi en efu a man yepi u nanga un problema dyaso ini a dorpu. Dati a wan tuu sani. Akisi en gi mi o si. Yu man yepi u nanga skoro? Un dorpu no abi skoro, den pikin no man go a skoro. Mi e kai yu, skoro yu aksi mi? Iya. Skoro. Ná wan heli leisi a pasensi, mi e kai yu. Pasa ande baka, wakti. Ma mi e kai yu yere, wakti. San a vraag ben de baka? Skoro. Skoro. Brada, i de binnen, na eerste wan tapu a papira dya. Eerste wan tapu a lijst. I de binnen, brada. We, watra. A liba de so fara. Den owru sma no man waka so fara. Fa yu e du nanga watra? I no man tyari en kon ini a dorpu, poti kraan? Watra? Meki watra de. A wan sani de, a fi hori pasensi, mi e kai yu. Ma a si o ha watra, man tyari watra gi den ini a dorpu. Watra. SWM e kon baka 3 dei. SWM e kon baka 3 dei. Seti. Na fa faya. Faya? Ai, lobi brada nanga lobi sisa. A faya, no? A faya e kon. Faya na belangrijk. Wan stem gi u moo. No. Dyabu. Libi en, libi en. Tini ana, kon, feti wan migi migi, ete wan sati poti e gwe ini saka. Disi. Na fa teni mi be koti a mabi di be weli mi ede. Ai, u kan go. Unu o stem gi unu. Unu bun. Pe kori sma. U kan go. Koko, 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 koko. Ya. Fa ai go ya? U de. Mi be kon a u ya. U seefi sa taki nownow na popokanda sani u de. Wakti na. Na den politiki man. Ya, ya. Akisi en, kande a kan yeepi. Fa be ontu falaki gi. A dyoso ontu be komoto ya. Ya, papa. So. Da den fuka di u abi na a pisi kontren pe u e tan ya. Ya, papa. So, wan fu den moo gaan wan na sikoo. Sikoo. Pikin ná e go a sikoo nownow moo. Ala den sikoo booko. Yu o man yeepi u anga sikoo? So, a sikoo sani de, a fuka a bigi tumisi, papa. Bika di mi kon ya, da mi si taki wanlo sama e wooko udu na a ya. So, da fa u o du en? Da a udu, a leti ya u o teke en. Da den sama fu a kondee ya, a u anga den o wooko. Yonkuu wan o, gaandi wan o, uman wan o, man wan o, a so den o meke a sikoo so. Den pikin pikin matiyali enke sipikii sani so, dati u o tyai komoto a foto kon. Da u meke a sikoo. Da di na na foto anda den sama e teke a leli fu kon leli pikin a sikoo, da u o tyai den yefolow anga den mesiti kon wooko na a sikoo di den sama fu a peesi seefi meke. Da u taki da den yonkuu man di ná e wooko na a kondee, den o feni wooko. Ya. A leti so a de. Ma da a bun. Akisi a trawan. Wan mi e toon falaki gi. So we kon, papa. So. Now, i si taki pe te u mu go kisi wataa, a faawe. So. Den sama fu a kondee, fu di den kon gaan, den futu o kon e swaki. Ya. Te fu den go doo anda, den nái man go a wataa. Yu o man tyai wataa kon gi u, kalan fu u opo wataa, tyororo, kisi wataa, diingi kon, kon, kon? So, a fuka de seefi a bigi. A ondoosuku a meke a fesi kaba. Taki a pisi konten ya, mata no. Wataa sa komoto a ondoo doti ya. A den matiyali, den peipi, dati u o tyai komoto a foto. Da leti enke fa mi be taki kaa, anga den sama fu a peesi seefi, anga den u o wooko, da u anga den so o poti den peipi fu a wataa sa kon a ganda ya. So dati wani taki, fu u taki efu wan pikin mankei kon na a wataa leiding, da á de fu u sende teke sama a foto, da u seefi ya e meke en, bika son leisi te i mu sende teke sama a foto, a kan de 3 mun, kan de wan hii yali, kan de te taa popokanda baka, da u á wani a sani de moo. Da u e wooko anga den sama fu a peesi seefi, meke den seefi leli a wooko, da den seefi sa go doo. So, teke da, u seefi sabi meke kalan na a kondee. Yeah. U o teke disi. Ai, disi bun. U o teke disi. Dei. Ai, pikin den falaki e go na a se. A tuu. So, da u á feegete. No. 25 dei fu 5 mun fu baka yali ya. U o go stem, u o go stem. U o go stem, man. Ai, u musu go stem. Mi seefi o go stem tu. Mi seefi o go? Mi seefi o go stem. Mi seefi o go stem. Mi seefi o go stem. Wa, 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 wa. Pasa mi o stem gi. Bika mi sa yu o stem gi. Na meke sani ye taigi u taawan. No supiiki mi sisa. Ná wan sama na a ku sabi. A wan geheim sani. Oh. Ma toku mi si enke wan sani fu kaba ete. U taki u e go stem. Ma fa a stem u e stem u seefi u sabi. No, wan sani i taki de, sisa. O, bika fa mi stem i á sabi. Fa fu go sabi en? Now a ten doro fu go stem. Mi no sabi srefi fa fu du. Na tapu twenti a feifi mei fu a yali. No, a ten doro fu go stem. Mi no sabi srefi fa fu du. Na tapu twenti a feifi mei fu a yali. Mi sabi gi suma fu kisi. Un sori mi dan fa fu du. Fu tamara fu Apu Amusrana. Mi sabi gi suma fu kisi. Un sori mi dan fa fu du. Fu tamara fu Apu Amusrana. No, a ten doro fu go stem. Mi no sabi srefi fa fu du. Na tapu twenti a feifi mei fu a yali. Mi sabi gi suma fu kisi. Un sori mi dan fa fu du. Fu tamara fu Apu Amusrana. U o go stem. U o go stem. Na u o go stem, no? Ya. Mi o soi u fa stem e stem. Luku ya. Kon mi soi u fa stem e stem. Mi e si ya. Disi na oproep kaita anga ID kaita. A koti ede foto. I koti ede foto so bun. Da anga oproep kaita anga ID kaita, yu o go a stembureau. Na a peesi pe den e stem. Da yu o si den sama pe den e regel a stem sani. Da te i go de, da yu o gi den den tu kaita de, ID kaita anga yu oproepkaart. Da te i gi den den kaita de, da den o gi yu tu stembiljet. Tu. Tu stembiljet den o gi yu so bun. Meke mi o gi. Wan weti wan anga wan baaw wan. San wani taki a weti wan, san wani taki a baaw wan? San wani taki den? A baaw wan, a fu den sama fu a Nationale Assemblée. Den di e oli kuutu na a gaan osu a Foto. Moi so. Den weti wan, a den sama fu a Ressortraad. Den sama na a Ressortraad de. Den sama di o wooko a i biiti. Oh. Da te i teke den tu stembiljet so kaba, da yu o go a wan patu anga enki. Da yu o poti i kukutu se ana, i lenki ana, anga i pikin finga. Da yu o bigi banda en na a enki patu suwan. Da te i luku, da a kisi a maiki kaba. San wani taki a maiki de? Eeye, san wani taki? A maiki de, dati wani taki, a wan maiki taki i go stem kaba. Yu á poi go stem du fu tu leisi moo. Da a e soi kaba taki i be stem kaba. Da te i teke a maiki de, da yu o go na a stemhok. Dati na a kamba pe yu o go. Yu wawan e go ape, man anga uman ná e go ape, uman anga man ná e go ape, a yu wawan. Te i go a ini a kamba de, da yu o si wan potlood ape, wan lebi potlood fi i kleur. Fa yu o kleur? Fa yu o kololu? Yu e si ya, disi na a stembiljet. A stembiljet, da yu o luku den partij. Den partij di i wani stem gi. Da yu luku taki so, disi a mi partij. A sowan sama mi o stem gi. I luku na a partij, i si a sama nen. Yu e si a den partij, yu abi faki anga hokjes. Den faki so bun, hokjes. A abi weti sani a ini, weti lontu a ini. Na a weti de, ne i mu kololu precies. Yu á mu kololu go a seisei fu a weti. Efu na so, a fowtu. Precies a mindii. Precies na a mindii fu a weti i mu kleur. Efu i kleur go a seisei, a fowtu. Ma efu i pori en, i man feni wan trawan baka? I kan feni ete wan. Te i feni a wan dati, efu i pori en baka, da fu i go siribi, want da i no o kisi moro. I grabu? So, te yu e stem tapu a di fu a assemblee, yu e poti wan nen nomo gi wan partij. I ná e go poti tu partij, i ná e go poti tu nen. Wan nen, wan partij. Efu mi giili, mi wani poti tu sama go a ini assemblee? Nee, nee, vrouw. Efu i poti tu, da a fowtu kaba. Wan nen, wan partij nomo yu e kololu, wan nen. Da te i kololu en so kaba, da i kaba anga du fu a assemblee, da yu e tapu en gbow. Dati a baaw pampila, a du fu a assemblee. A baaw wan. Wan kodo sama, to? Wan kodo sama yu e stem. Kon taki a partij fi i, wan namo, yu á poi kololu tu partij. Wan partij, wan nen, a kaba. A baaw wan, assemblee wan, da i kaba anga en, da yu e tapu en gbow. Te i tapu en gbow kaba, da yu o oli a yu ana. Da yu o go a du fu a ressortraad. Den sama di o wooko a i biiti so bun. Da yu o luku, yu o si i partij. I partij di yu wani stem gi. Yu e si a partij? Luku ya, taki so, disi a mi partij di mi wani stem gi. A kololu ya, a de wan taa fasi. Tapu a du fu a ressortraad, a ná o de taki i mu kololu wan, no. Den o gi omen i mu kololu. Wan voorbeeld mi o gi u. Ne den taki, wan voorbeeld ye. Ne den taki i mu kololu dii, yu á poi kololu fo. I mu kololu dii. A á verplicht tu taki gi wan partij nomo i mag kololu. Efu i wani kololu den dii gi wan partij, kololu wan, wan, wan gi wan wan partij, da a so. A á verplicht taki a wan. Wan voorbeeld mi e gi u taki a dii ye, ma a ná dii. Yu o si na a pampila omen den gi i. Da te i kololu en so kaba, precies na a weti tu, yu á e kololu go a seisei. Da te i kololu en, da yu e tapu en baka gwow. Te i tapu en gwow, i faw en gwow gwow. Kaba faw en. Da yu o go na a stembus. A stembus, a wan boketi enke di den bulu e seli meliki. I sabi a boketi de bun. U sabi en bun, a meke enke di den bulu e seli meliki. Da yu o go, da yu e si a abi wan mofu. A mofu de ape, da yu e tosi en go a ini gwow. I tosi a taawan gwow go a ini. A go a ini kaba, i stem. San i poti, tan poti. I fusutan mi? Ma efu a de so taki i gaandi te yu á poi waka. Kande sika be kisi yu a yonkuu ten, ne di i kon gaandi, yu á poi waka. Efu i be luku sani tumisi anga yu ain, ne i kon beendi, da yu anga wan sama mu go. Fa yu anga wan sama mu go? Fa yu anga en o go? I mu go a komisaisi ye. Te yu go a commissaris, dati a komisaisi. Da a o gi i wan pampila, wan biifi so bun, taki we, luku a sama ya, di a be yonku, sika be kisi en namo, di a kon gaandi, a á poi waka. Da wan sama mu go anga en. Efu na so a sama ya, a be luku sani anga ain te, ne di a kon gaandi, a á poi si moo, a á poi si sani moo. Da a de musumusu taki anga wan sama mu go, wan sama mu tyai en go fu go stem anga en. U fusutan mi bun? Yes, papa. Dus a á muiliki seefi seefi. Kweti, kweti. Dus stem á muiliki. Da san u o du? U o go stem. San u o du? U o go stem. Da u waka pasa kon go. U o go stem. Mi ben wani stem. Ma mi no man leisi. O, a man no sabi leisi. Wa. Ma na gi sma yu wani stem? Mi wani stem gi Kowsu Banti. Kowsu Banti, oma. Oma, hori pasensi, meke a yu. Kon bodo yu, pasa yu. Syen. Disi na papira. Disi na Kowsu Banti, da oma, da yu e teri. Wan, tu, dri. Wan, tu, dri. Owi, oko, oruwa, moropo. Tyaro, irupa? Moropo makai. Yu'pa na. Moropo, Kowsu Banti, mama. Yu'pa na. Oma, dakba. A man ya, kon miti na stem dei. Ya, oma? Ya. A bun, grantangi. U stem! U stem! Oma, fa i taampu so, yu á go stem no? Mi ben wani go stem. Ma mi firi syen. Bika mi no man leisi. Ma wan bun yonkuman kon na mi. A aksi mi gi sma mi wani stem, mi taigi en Kowsu Banti. Dan a taigi mi dya mi mu stem. Wan, tu, dri. Dya na Kowsu Banti. Oma. Ya, dyaso, dyaso. A kii yu anga koli. Tru? Wan, tu, dii. A ná Kowsu Banti. Tru? Wan, tu, dii na boulanger. Kowsu Banti na wan, tu, dii, fo. Tru? Ai, ma oma, wan taa sani baka. Den taki, efu i nái si, ofu kande i á sabi leisi, i á sabi sikiifi, da wan sama sa tyai i go stem. Tru? I wani yeepi mi? Wani go tyai i go? Go tyai i go stem. Go tyai i go stem. Mi stem fu mi leti. Mi e stem fu wroko makandra. Mi e sitemu fu demokrasi. Mi e sitemu bika dati na wan plekti. Mi e stem omdat mi abi howpu. Mi e stem, a so wawan i kan taki. Mi e stem gi wan moro betre Sranan. Sitemu doo, yee, sitemu doo. Sitemu doo, yee, sitemu doo. Mi e go baka mi finga o, sitemu doo. Mi e go kaba pampila o, sitemu doo. Sitemu doo, yee, sitemu doo. Sitemu doo, yee, sitemu doo. A uman ya fa yo du no. Mi e go baka mi finga o, bika sitemu doo. A kilo ya fa i tan go. Mi e go kaba pampila o, bika sitemu doo. Sitemu doo, yee, sitemu doo. Sitemu doo, yee, sitemu doo. Den nái fika kondee, sitemu doo. Den nái fika i libi o, sitemu doo. Den nái fika pasi o, sitemu doo. Den nái fika i data o, sitemu doo. A so we taki gi wi seefi o, sitemu doo. Sitemu doo, yee, sitemu doo. Sitemu doo, yee, sitemu doo. Mi e go baka mi finga o, sitemu doo. Mi e go kaba pampila o, sitemu doo. Sitemu doo, yee, sitemu doo. Sitemu doo, yee, sitemu doo. A uman de fa yo du no. Mi e go baka mi finga o, bika sitemu doo. A lobi de fa i tan go. Mi e go kaba pampila o, bika sitemu doo. Sitemu doo, yee, sitemu doo. Sitemu doo, yee, sitemu doo. Den nái fika kondee, sitemu doo. Den nái fika i libi o, sitemu doo. Den nái fika pasi o, sitemu doo. Den nái fika i data o, sitemu doo. A so we taki gi wi seefi o, sitemu doo. So, den sama, u wani taigi u ete wan sani, u seefi enke fa u taampu ya. I si fa u taampu ya, u a ná fu politiki partij. U di taampu ya na sama fu Forum NGO, di den man fu Europese Unie sponsor den, fu go a ini a binnenland fu go taigi ala sama taki i mu go stem. Winsi fa i gaandi, winsi fa i yonku, ma efu i doo a ten, a yuu kaba fu go stem, da i mu go stem, omdat yu stem seefi e teli. Winsi fa i gaandi, winsi pe te i de, ma i stem e teli. Yu á mu piiti a pampila towe, bika kande te i piiti en towe, yu á go stem, a stem fi yu o go a wan sama di kande yu á be wani. I gaandi, i yonku, winsi fa binnenland i de, go stem, yu stem seefi e teli tu. Sitemu doo, yee, sitemu doo. Sitemu doo, yee, sitemu doo. Mi e go baka mi finga o, sitemu doo. Mi e go kaba pampila o, sitemu doo. Sitemu doo, yee, sitemu doo. Sitemu doo, yee, sitemu doo. A uman ya fa yo du no. Mi e go baka mi finga o, bika sitemu doo. A kilo ya fa i tan go. Mi e go kaba pampila o, bika sitemu doo.